Ngechuchu nanamexẽxẽ ya wüxi ya yatü ngauchixẽcü rü moxü̃cü. Rü Chiruanewa nataegu ga Ngechuchu Sidã́ũãrü ĩãnewa naxüpetü rü ñu̱xmachi Decaporichiuaneãrü ĩãnegüwa rü ta naxüpetü. Rü ñu̱xmata Galiléaaneãrü naxtawa nangu. Rü ngẽ́ma naxü̃tawa nanagagü ga wüxi ga yatü ga ngauchixẽcü rü moxü̃cü. Rü nüxna nacagü na nüxü̃ yangõgüxü̃ca̱x. Rü ngẽxguma ga Ngechuchu rü noxrüwama duü̃xü̃güna nanaga rü namachixẽgu naxüxme̱x rü nabüxagümaã nügü yawaixme̱xẽẽãcüma norü conügu ningõgü. Rü ngẽmawena rü daxũgu nadawenüãcüma yaxna narüngü̃ rü yima yatüxü̃ Rü yima yatüxü̃ ñanagürü: —Efata —ñanagürü. Rü ngẽma rü íningõ̱xnamachixẽ ñaxü̃chiga nixĩ. Rü ngẽxgumatama ningõ̱xnamachixẽ ya yima ngauchixẽcü rü norü conü rü marü narüme rü meã nidexa rü tama nachixega. Rü Ngechuchu rü duü̃xü̃güxü̃ namu na taxúxema nüxü̃ yaxugüexü̃ca̱x i norü. Notürü ngẽxguma yexeraãcü duü̃xü̃güna nachúã̱xgu na taxúxema nüxü̃ yaxugüexü̃ca̱x i nachiga, rü yexeraãcü nüxü̃ nixugüeama. Rü poraãcü naba̱i̱xãchiãẽgü i duü̃xü̃gü rü ñanagürügü: —Meãma nanaxü i guxü̃ma rü woo ngauchixẽgüxü̃ rü nayangõ̱xnamachixẽxẽẽgü rü ngea̱xgüxü̃ nayadexagüxẽẽ.